Ngaji latang ise empo te keli ko latang Mori Ngaran. Ase ka'e weki ho ta. Oh, latan. Ai ase ka'e weki ho pa hari-hari, apa jaong data tua imar, apa ngasang jaong data tua anda. Ci, ase ka'e weki ho. Ase ka'e weki ho kan ruang di. Ruang. Itu tali pusat itu. Pungun no itu. Berarti ase ka'e situ bo ga me manga dong gedung. Mai keta, mai keta lama. Mai. Ya, ya. Ikan ame nggol te tutung keta tite, niak wa main-main. Ya. Mai tite lamai, nganceng berlipat-lipat di rezeki hitu. Asal tutung hitu dong agar ungkat. Ame ita tutung, ame hitu tutung landing na. Rajan, hitu keta rajan agu paten, tara toe haeng kawe te husur dumpu. Mai lama. Komen celong data. Dumpu lime wana, keluar lime leo. Ngong na lampok lau, seng ho. Te masi. Te masir seng so. Ya can kadang dolong gerolo tite, olo-olo dolong, olo-olo te mopo. Sale-sale kawe, sale-sale toe haeng. Karena toe sendol ase ka'e weki. Maka hitu lite ga perlu takung lite ase ka'e weki. Porom, one me ngasang takung ase ka'e weki haju, neka mora taita ita takawe kan. Porom hamar manga hia husur dumpu, haeng kawe hia. Neka keta makut mora kole taita ita kel ngasang takawe. Kaeng kilo dise kole. Tegi beka agu buar riwa gedo ine wai sia tarona. Yo, ka'e Robert, jadi ya, co kole ya, redasi ka'e ya one temu tana dite latang takung ase ka'e weki. Iya. Yo, jadi ya, co'o hitu gitu ya, materi nggo na perlu wali urat ya, aku ya takung ase ka'e weki itu, begitu. Lalu kemudian ma kole tere nggo ya, ame takung ase ka'e weki latang ta winarona apa? Ini apa panen itu? Kemudian apa bendana? Oh, iya. Ame latan te weki hanang misalnya atar baku ata molas, co'o itu ga, ne aku de pande itu. Apa aku de bendan gitu, mungkin damo to. Tapi lari ncan keta tegi dami, di ke penjelasan itu ya, apakah perlu manga ya wali urat dia? Dua apa itu? Gitu ya. Terima kasih. Iya. Terima kasih lite aya ho tombo raku atau bae raku. Iya, iya, iya. Iyo, terima kasih namanya tentang redite. Tentang jaong takung ase ka'e weki. Hitu ga, eme nu tae pribadi keta gitu. Ngong na eme jaong winarona, nia molang toko dise. Itu i panden. Eme dihat ine wai, pok selalale, mokang, pok selalale. Eme winarona, eme winarona. Eme dihat ronan, itu manuk ga lalong raci. Ah, itu ame aku atau apa, itu bae nem golak ku, te bana te pande. Eme nggo sepanjang keluarga mai ri aku, le dami takung ase ka'e weki. Itu sebentar. Pok selalale data ine wain, raci data ronan, lalong raci. Pande none ya molang toko, sesajen kole sanggen kole tong, pande hitu ga, helang na one ulu dise. Eme dihat pok selalale de hae kilon bo, na wa mi tange diha. Eme dihat ata ronan lalong raci, na wa mi tange diha ya pan. Oh, helang. Masing-masing. Masing-masing. Data ronan, na wa tange data rona. Tange data rona, dihat ine wai kole, na wa mi tange diha. Itu ame daku panden tentang ase ka'e weki. Ame caur ga, cee ta caur da benda situ. Dihat mu apa? Dihat tudak. Can dihat, masing-masing caur. Can dihat tudak. Yang jelas, ise hitu ata sua winarona, eme aku te pande, te ma pernah wa'u di semalam tempat tidur. Oh, lonto di tempat tidur. Tempat tidur sise bersanding. Hiat tukang mbele wajib cupi temu hia ga. Oh, harus ma aku tukang mbele. Harus manga tukang mbele. Toe manga wa'u dise. Oh, ni tu'ung sise ga. Lonto jojop, lonto jojop sise. Oh, iya, iya, iya. Serah sepenuh keta dise ga. Serah sepenuh. Oh, iya. Serah sepenuh meng dise, lonto jojop meng sise ga. Sangge de ngaji dite. Benda siapa ga cangker caus benda? Cau lihat ta tudak can, cau lite can. Oh, lihat ta mbele can, cau lite can. Lihat mbele can, agu lihat ta tudak ke can. Ot pung ne mai ne me pung ne me hiat rona ho lalong raci. Oh, iya. Rewang de watu. Kudu takung ase ka'e wekin hia. Ho manuk ka pok selalale, rewang de haju. Takung ase ka'e wekin hia. Terus lite atau mbor. Ise benga tinggal di tempat sise. Nah, di tempat sise. Itu ya raku bo tentang apa kata, co kata inti none ngaji itu ta, kira-kira. Apa katanya itu? Tegin apa, apa? Permohonannya apa? Apa? Lani ini co'o one bahwa harus, kesalahan itu. Tentang takung ase ka'e weki atau bae daku. Ai ite kadang dumpu lime wana, keluar lime leo. Ngong na lampok lau, seng ho. Te masi. Te masir seng so. Jadi begitu, can, te suan. Melaju gali lubang, tutup, tutup lubang. Can, kadang dolong gerolo tite, olo-olo dolong, olo-olo te mopo. Sale-sale kawe, sale-sale toe haeng. Karena toe sendol ase ka'e weki. Maka hitu lite ga parlu takung lite ase ka'e weki. Porom, one me ngasang takung ase ka'e weki haju, neka mora taita ita takawe kan. Porom hamar manga hia husur dumpu, haeng kawe hia. Neka keta makut mora kole taita ita kel ngasang takawe. Kaeng kilo dise kole. Tegi beka agu buar riwa gedo, ine wae sia tarona. Itua tegin dumpu lime wana, keluar lime leo. Ngong na lampok lau, seng ho. Te masi. Te masir seng so. Jadi begitu, can, te suan. Melaju gali lubang, tutup, tutup lubang. Can, kadang dolong gerolo tite, olo-olo dolong, olo-olo te mopo. Sale-sale kawe, sale-sale toe haeng. Karena toe sendol ase ka'e weki. Maka hitu lite ga parlu takung lite ase ka'e weki. Porom, one me ngasang takung ase ka'e weki haju, neka mora taita ita takawe kan. Porom hamar manga hia husur dumpu, haeng kawe hia. Neka keta makut mora kole taita ita kel ngasang takawe. Kaeng kilo dise kole. Tegi beka agu buar riwa gedo, ine wae sia tarona. Itua tegin Itu ne ngaji ko. Ngaji latang ci isi empo, tegi kole latang Mori Ngaran. Ase kae weki ho ta. Oh, latang. Ai ase kae weki ho pa, hari-hari. Apa jaong data tua imar, apa ngasang jaong data tua anda. Ci ase kae weki ho. Ase kae weki ho, kan ruang di. Ruang. Itu tali pusat itu. Pungun one me tuka hio, pas ke ciang tana ga. Hitu, hitu buak te kolo. Karena olo, pado olo keluar apa itu? Ya, itu. Wae apa, wae apa? Air ketuban te Melaju. Hitu kae ngaso hitu. Ase kae weki ditu. Eme gole te salah ya pemahaman tentang ase kae weki ga, ai kenda te doga. Eme menurut berarti tombo dite hio bo ga, tudak hio, ngaji hio bo ga, latang te ase kae weki. Oh. Te one Mori Ngaran bo gi. Te one empo. Pokok latang tegi amuin. Oh. Kadang ase kae weki ho macam-macam rupan hia. Eta keta ulu tong bone mbaru bone. Kadang toko agu wina rudi ti baru paranga data ban. Oh. Berarti hia, iyo. Tadang hia gi ta. Tadang hia, becang hia gitu. Kita berlaku cabang. Ah, jadi begitu. Kadang tite toko agu rona ru, nipin ga agu te rona peli bana. Ah, itu mangan jaong tenggon, toe manga sendol les ke apa, les ke weki di toge. Oh, lako, lako, lako becang, iyo. Oh, itu. Kutara botol rantang, rantang mangan bekas itu. Kos nu kota, kos nu kota. Ase kae weki. Itu tara perlu takung lite-lite taung. Dawing lite bari. Lite taung. Sangkan, sangkan. Wajib lite taung. Oh. Heeh. Wulang pisa lasing. Ai tergantung. Oh, tergantung, hengkar memang. Ame lebih afdol jaong data Melaju. Oh, iya, atau paseng keta hia sebelum entaung weru. Olo hitu. Sebelum entaung weru. Olo hitu. Olo keta takung ase kae weki. Ah, menarik ini ya, Kak Robert. Co itu, bukan latang te wina rona e, pasangan suami istri itu ya. Co mengko gaya ata hanang, Pak, bisa. Ah, itu sekir benda, Bu. Itu kir benda. Pok selalale ini, Pak. Pok selalale. Oh, Pak, emben go, pokoknya ha dolong ngger olo, olo-olo apa mau temo itu, po. Gitu. Kawin sale na, sale-sale toe haeng. Gitu. Itu raya harus, tentang ase kae weki ho. Kadang tite dua ta, manga diten beciciwal itu. Menjadi ya roeng-roeng ata sekolah, bala maranca tite tolak, bala maranca tolak. Itu wajib gole ama, te toe laung takung ase kae weki tita. Jadi ya reso kae ga, do ketari la ase kae dite pa. Anak bara bo tuka, ase kae dite ata lau tana laup. Iya. Aya temu tana lino bo porong na, iya, lontor locen kilo dite. One king kebutuh temo gitu. Iya. Ma train ko kudu ole ite, aya, ame hoga cee tana tadang. Iya. Le nang bara apa, apa duat kafe apa, kafe bombo ni tingkol itu. Iya. Jadi limbang tacik bilar. Jadi ya, co adami hok tae tu ya, mangat tenang gunung bokut ta pande situ, Pak. Tah nga lain le itan gitu, doing agu noeng hitu bone ya, mau sekolah itu lagi. Ngancu ko toe, lerukan game tombo ga hoge. Gitu, hitu kole ready se ca de. Gitu, co hitu ga. Jadi, lawa, neka. Lawa Papua ayo, Pak. Reing meng neka. Neka, ai ho sake dise ame. Serong dise empo. Toe manga mbate hitu lah. Neka nggo toe manga ngeru manuk one mbaru hitu. Mai lite ga pande ngeru manuk. Ah, permisi e. Intinya neka. Neka. Kereng mus. Ya. Tentang jaong pande benda one Manggarai ho. Eme toe di adak lite mekeng mbaru, toe di adak ngasang we'en mbaru. Te kut sangge ngeru manuk bone. Anggitu kolean itu lawan eme nggo ata tana data te mapung pande nggitu len lite pande. Kate mangati bahan lempo data ni tulun. Mai jaong ole betikat sain kae tu bo. Bawa kali tenggo pen te, kayak nekisa gua apa iyo. Te manga cala, cala te pake du wat wai lako sio olo, one me bito, one me golo lonto ko. Tatap ya. Cala nggo pa lako cama pa ga sie empo cala gaya. Kan mon ya kerbar lako ne temu tana lino cala gaya. Ai pulik wat wai cema itu misalnya ngopi yang apa, apa? Iya, iya. Yang Jakarta misalnya gitu, kota ga duat peng itu misalnya. Kan manga buat wae cema. Cala le hitu kole laku, cama de siapa ge, emput ke, Ata ya be dan petai tenggo. Ai ya kan menurut dakun pa ya, tentang adat ho. Tentang adat ho, toe ada sandiwara. Ngong na setiap pande lite jong lebe situ ga. Tentu manga toto bendera na menuhut presiden. Dia sanggen pande dite ho de bendera. Langkar. Langkar. Eme nggo lite pande hitu kan nang sandiwara bo caro na, gesimpul lite le nang te manga barang bukti na. Kan toe kur sanggen teong liha lau hitu. Teong nia liha tong. Agu keta kole de itu tara nggon bo ga pas ke perbonen bote dite ga. Eme mbaru bate kaeng itu ke poli adak apa ga, we agu apa? Ya, mekeng. Ah, mekeng ga, berarti ya. Jadi ya, sekira jelas. Ho ngasang tombo luta bae agu pecing itu. Aya niteng-niteng ata, niteng tanah lino apa? Iya, iya. Khususnya ce tanah Manggarai ho ya, jadi ya, neteng beo manga apa, manga pengalaman masing-masing. Berarti intin kat bo ga menurut ite ho ya, eme one tanah tarang itu asli. Coba nganceng ko te pakai apa nenggo oto ke? Yo. Pakai HP. Hai. Kai. Misalnya eme te nganceng le lerup bo lau ga, jadi ya nganceng ko siaran langsung ko, misalnya reveng kat la imbi misalnya ce main kat bo ga. Ai, apa kat cau kat benda lahitu ge? Tetap atau sandiwara hitu. Oh, sandiwara itu. Intinya asli gitu. Oh. Berarti ase ka'e situ bo ga eme manga dong Mai ce, mai keta lamai. Mai. Karna menggol te tutung keta tite niak wa main-main. Mai tite lamai, nganceng berlipat-lipat di rezeki hitu. Asal tutung hitu dong agu rungkat. Eme ita tutung, eme landing lah hitu tutung landing na. Landing lah. Rajan, hitu rajan. Keta rajan. Agu paten tara toe hengka bete husur lumpu. Mai lamai. Komen celong data. Nah, ngo hitu tite lau, restu, ai, nggo te tae ya, nuhu ene geteru koe gaku lite nggo. Bane ngitung ge, lau takung ase ka'e weki ce boak na mbau dite. Kudu takung apan lau. Ai ko coba ge senget liong, tilir agu gesar dite. Nggitu. Po ceo ikuni, ai kuni agu kalo ho kan hitu ikuni gitu. Bahasa putes. Kuni, kuni agu kalo tu putes. Putes. Kuni agu kalo. Agu kalo. Ih. Oh, hitu caro selama ho. Om caro bon, kuni ho, kuni ho putes. Hia ka'e situ, ka'e ngaso. Ah, hitu. Takung kuni agu, takung kuni hitu, hitu putes. Osang bate loas, natas bate labar, kuni agu kalo. Ah, itu pa kalimat kata lasen caro selama ho itu. Ih, luar biasa, semakin terang. Terima kasih banyak, Kak. Wali dia ya, Kak Robert. Ada te tua danong itu. Yo. Tara mangan caro kuni agu kalo. Eme manga boak mbau mede, tanda na le haju kalo. Itu tenten, mangan caron mede nggo ga kuni agu itu sejarah. Dai, cara toe manga ya kur sangge panden. Ai. Itu. Damang, damang ulang kole itu, mulai. Itu, danong itu meden bo ga bawa. Eme kuta boak mbau. Boak mbau gitu ga, itu ya apan. Tente apa? Haju kalo. Kenal watu, watu lempe lasing ita lami. Cuma ya, watu lempe ho ga rantang to dorem. Oh, to, oh. Ya, rantang to tapi dorem. Ya, samping ga? Ya. Kalo. Oh, itu. Manga ada data Iwon gona apa ikuni ho. Itu kalo ita, kalo ita manga karot ne. Ya menunduk di semana. Kalo. Kuni hitu, hitu ngong putes gitu. Putes. Putes sota lo dayo. Sota sehingga mangan yang data tua da nongga henden da mili te. Eme beti sain ata koe, mi putes runi tu lekeng. Eme reu putes na ata koe nia la, ah. Lekeng ni. One wae. Makanya melo da putes dedi sendera nong rokot de dia. Rokot, ah. Ah. Oh, itu kan. Eme geseng sain ro'eng gitu ga, mi putes runi tu lekeng. Ting waen inung taung mbeko. Ina. Ora ta ina. Nggitu kole eme nggo ata koe reu putes na. Reu putes, maka emi lampek poro putes nitu ga, tapa, tapa neke gewelu, rewon ga, musa nitu, toe male humi. Berarti lampek sio, bukan kata oke sih. Iyo, nah. Dami dio, dio. Ceko kiri. Ya, ceko. Bungkus dias. Bungkus dia. Nggitu, itu gunana lampek poro putes. Nah, kebal ne Mori go, tetap teke-tekin ngan saya tembele, eme lampek poro putes nitu, cekal gitu, oi. Naring lah ketui tembus. Oh. Nggitu. Itu ga, wih, luar biasa sumpah sih. Itu tara ya, apa ngasang dedek ka lonto ho da kota itu ya. Aku ta hiang mau agu naring tu sangged rukus situ. Itu dah. sangged sake di siame, kebal tuh dia kami belang kita harung lagi itu. Ai itu poro putes namanya. Hai. Wih, luar biasa ini. Luar biasa. Jadi mari dia bola tempat honda kae Robert. Terima kasih banyak.